Aslama aytmaten d tisetma Leqbayel. Ḥessiset i wawal n tudert. D acu d tudert-nwen a leḥbab? Amzun sliɣ-as i yiwen iqqaren-as, terẓeg tudert-iw. Tikli-inu deg ddunit-agi d anezgum, d aɣilif, d lhem. Iǧǧa-yi Ṛebbi. Dayen lmektub, wa yerbeḥ, wa d aẓawali deg ddunit-agi. Nekk ur sɛiɣ ara zzheṛ, Ṛebbi iǧǧa-yi nekk. Ṛebbi yesɛa awal i wid illan bla lefṛaḥ ass-agi, i wid yeɛyan deg ddunit, i wid iɛetben s unezgum i yesɛan deg ulawen-nsen. Ṛebbi ḥanin d ṛṛaḥim, ittwikteb, isker-d iṭij ɣef umcum d win ilhan, ittak-d lehwa i iḥeqqiyen d imjuren. Ṛebbi ur ittneḥyaf ara ḥedd. D netta i d-iqqaren, ur ttnezmayet ara i tudert-nwen ɣef wayen ara teččem, wala i lǧetta-nwen acu ara telsem. Ur ttcukkut ara deg ulawen-nwen. Qelbet amezwaru ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, irkul leḥwayeǧ-agi ad awen-ttunefken s zzayed. Ur jemmɛet ara i yiman-nwen igruǧen ɣef lqaɛa anida tett takekkuct d ṣṣdid, anida fettken ttakren imkerḍen. Lameɛna jemmɛet igruǧen deg igenni, alaxaṭer anda yella ugruǧ-ik, din ara yili wul-ik. Qelbet Ṛebbi d lḥeqq-is. Anida ara naf lḥeqq deg ddunit? Ulac. Lameɛna ɣer Ṛebbi illa. Ur ittneḥyaf ḥedd, iḥemmel-aɣ akk, yebɣa ad aɣ-ibarek akk. Ihi, yelzem-aɣ ad nerr Ṛebbi d amezwaru deg ddunit-nneɣ. Deg ddunit, mkul yiwen iqqar, nekk d amezwaru. Ayen iqqimen ad yili i Ṛebbi, i wiyeḍ. Ṛebbi iqqar-aɣ, ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s ṛṛwiḥt-ik irkul, s lǧehd-ik irkul, d lǧar-ik am yiman-ik. Qelbet ddula Ṛebbi. D acu d ddula Ṛebbi? Ddula Ṛebbi d umkan anida iḥkem Ṛebbi, ama deg lǧennet, ama deg ulawen-nneɣ, neɣ deg yixemmimen-nneɣ. Ddula Ṛebbi tettili deg-wen. Lmital-agi isfehm-aɣ lmeɛna n ddula Ṛebbi d lḥeqq-is. Yiwen urgaz isɛa ṭṭalaba tameqqrant ɣer lmeɛlem-is. Akken ur yesɛi ara ayen s ara tt-ixelleṣ, lmeɛlem yumer ad yenz netta, d tameṭṭut-is, d warraw-is, d wayen irkul i yesɛa, iwakken ad tefru ṭṭalaba. Aqeddac yeɣli zdat-s, iseǧǧed, yenna-yas, a Sid, ṣebber-iyi, ad k-xellṣeɣ irkul. Sid uqeddac-nni iḥun fell-as, iserreḥ-as, isemmeḥ-as ṭṭalaba. Acḥal ay meqqur ṭṭalaba-nneɣ ɣer Ṛebbi ɣef ddnub-nneɣ! Lameɛna si leɛnaya-s yebɣa ad aɣ-iɛfu, ad aɣ-isemmeḥ ṭṭalaba, alaxaṭer yeẓra ur nesɛi ara deg iman-nneɣ swayes ara tt-nefru. Daymi Sidna Ɛisa ixelleṣ ṭṭalaba fell-aɣ, iwakken Baba-s illan d Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu, ad aɣ-iserreḥ. Ittwakteb, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ulamma yella d asaɛi, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nwen, iwakken kunwi s tigellilt-is netta ad tɣennum. Kunwi ismeḥsisen, tesɛam ṭṭalaba deg ddunit? Ɛni ṭṭalaba-nni tuɣal-awen d anezgum ameqqran? Xemmimet acḥal akteṛ ay meqqur ṭṭalaba i tesɛam zdat Ṛebbi. Diɣen, isefk ad tt-ikkes Ṛebbi uqbel ara tkecmem ɣer ddula n Ṛebbi, ɣer ṛṛeḥma-s. Ṛebbi ḥanin ṛṛaḥim, ibɣa ad aɣ-yeɛfu, daymi i d-iceggeɛ win ara ixellṣen ṭṭalaba-nni n ddnub s idammen-is, iwakken ara nekcem ɣer ddula Ṛebbi. Daymi Ṛebbi iqqar, qelbet ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, akk leḥwayeǧ-agi nniḍen ad awen-ttunefken s zzayed. Ṛebbi ur ittneḥyaf ḥedd. Ṛebbi yebɣa ad nefru nekkni yid-s iwakken ad nili d arraw-is. Yebɣa ad aɣ-yefru nekkni yid-s iwakken nezmer ad neqreb ɣur-s am baba-tneɣ. Ittwekteb, anwa d argaz gar-awen ara yefken i mmi-s yiwen udɣaɣ ma yessuter-as taxbizt? Neɣ ma yessuter-as aslem, ad as-d-yefk azrem? Ma kunwi illan d imcumen, tessnem ad tefkem leḥwayeǧ lɛali i warraw-nwen, axṣen-aɣ d Baba-twen illan deg yigenwan, ad yefk leḥwayeǧ lɛali i wid i sent-issutren. Kunwi isɛan anezgum d lehmum ass-agi, asemt-d ɣer win ara ken-ittserriḥen. Mkul lhem, mkul unezgum ikka-d seg ddnub. Illa yiwen kan i izemren ad awen-ikkes tɛebga-nni, d Sidna Ɛisa yuɣalen iman-is d igellil, win yefkan ayen yesɛa iwakken ad aɣ-ifru nekkni d Ṛebbi. Sidna Ɛisa yedder ass-agi, illa ɣer uyeffus n Ṛebbi ad iceffeɛ fell-aɣ, yeɛni i wid akk i yettkellen fell-as i leslak. D acu d tudert-nwen ass-agi, ay at lehmum? Teqqarem, ah, d lmektub. Lmektub a Ṛebbi d lxir-nwen, alaxaṭer yettwakteb, a Ṛebbi ad imneɛ igellil yettɛeggiḍen ɣur-s, ad isellek tudert-is. Sidna Ɛisa yeqqar-awen, asemt-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben, iɛebban, ad awen-ttserriḥeɣ. Ḥefḍet seg-i, ad tafem ṛṛeḥma i tirwiḥin-nwen.